ဢဝ်သေၼၼ်ႉမႃး။ ၶႃႈ။ လၵ်းၽၼ်ၼႆႉ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉ လွင်ႈတၢင်းႁၵ်ႉလီၼႃႇၶႃႈ၊ တူဝ်ၼပ်ႉတၢင်းႁၵ်ႉလီ။ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈမီးတၢင်းႁၵ်ႉ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈမီးၵေႃႉႁၵ်ႉလီလီ၊ တႆးၵေႃႉၵေႃႈႁၵ်ႉ ပီႈၼွင်ႉၵေႃႈႁၵ်ႉ လုၵ်ႈလၢင်းၵေႃႈႁၵ်ႉ ပေႃႈမႄႈၵေႃႈႁၵ်ႉ။ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈမီးတၢင်းႁၵ်ႉလီလီၵေႃႈ သိုဝ်ႉတူဝ်ၼပ်ႉ မၢႆၽူင်း ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ႁႂ်ႈမၼ်းမီး 249၊ 924 429 ၼႃႇ၊ 329၊ 323၊ 326၊ 223၊ 323၊ 326၊ 239၊ 263၊ 232၊ 326၊ 223၊ 329၊ 362၊ 424၊ 423၊ 636။ ၸူဝ်ႈ ပေႃးၽႂ်မီးတူဝ်ၸိူင်ႉၼႆ ယူႇၼႂ်းမၢႆၽူင်း ၵေႃႉၼၼ်ႉ တေမီးတၢင်းႁၵ်ႉလီ မႅတ်ႉတႃႇလီ ဢၸုၼ်းလီ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၵေႃႈ တေႁၵ်ႉၵၼ်၊ တင်းႁေႃတင်းႁိူၼ်း ပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈလၢင်းႁၵ်ႉၵၼ်၊ တႆးၵေႃႉႁၵ်ႉၵၼ်၊ ပေႃႈလဵင်ႉႁၵ်ႉ မႄႈလဵင်ႉႁၵ်ႉ တၢင်းႁၵ်ႉလီၼႃႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၽႂ်ၶႂ်ႈၸၢမ်းတူၺ်း ဢဝ်တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ၵႂႃႇတႅမ်ႈသႂ်ႇၽႅၼ်ႇ၊ ပေႃးတႅမ်ႈသႂ်ႇၽႅၼ်ႇယဝ်ႉ ၵႂႃႇမတ်ႉတူၼ်ႈမႆႉ၊ တူၼ်ႈမႆႉ တူၼ်ႈလႂ်ဢမ်ႇမၢၵ်ႇ ၽုၵ်ႇမႃး 3 ပီ 4 ပီယဝ်ႉ မၢၵ်ႇမၼ်းဢမ်ႇမီး၊ ဢဝ်ၵႂႃႇမတ်ႉသႂ်ႇတူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၢၵ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇၸွၵ်း မၢၵ်ႇမူင်ႈ မၢၵ်ႇလၢင်း မၢၵ်ႇဢူဝ်း မၢၵ်ႇသူမ်ႈ မၢၵ်ႇၽႃႈ၊ တူၼ်ႈလႂ်ဢမ်ႇမၢၵ်ႇ တႅမ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇၽႅၼ်ႇ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇဢဝ်မတ်ႉသႂ်ႇတီႈတူၼ်ႈမၢၵ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မတ်ႉဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ယႃႇပေၵီႈ။ ပီတေမႃးၼႆႉ မၢၵ်ႇတင်းပီၶႃႈ၊ မၢၵ်ႇလီၼႃႇၶႃႈ။ တူၼ်ႈမႆႉၵေႃႈမၢၵ်ႇ တူၼ်ႈမွၵ်ႇၵေႃႈမွၵ်ႇၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တူၼ်ႈမွၵ်ႇဢၼ်လႂ် ပိူၼ်ႈမွၵ်ႇမၼ်းဢမ်ႇမွၵ်ႇ ၽုၵ်ႇလႆႈ 3-4 ပီယဝ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးမွၵ်ႇ တႅမ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၽႅၼ်ႇၵႂႃႇမတ်ႉသႂ်ႇတူၼ်ႈမွၵ်ႇၶႃႈ။ မွၵ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမီးမွၵ်ႇမႃးၶႃႈ၊ မွၵ်ႇတဵမ်တူၼ်ႈၶႃႈ။ တူၼ်ႈမွၵ်ႇၵေႃႈမွၵ်ႇမႃး တူၼ်ႈမၢၵ်ႇၵေႃႈမၢၵ်ႇမႃးၶႃႈ။ မၢၵ်ႇမူင်ႈ မၢၵ်ႇလၢင်း မၢၵ်ႇၸွၵ်း မၢၵ်ႇဢူဝ်း မၢၵ်ႇၽႃႈ မၢၵ်ႇမႆႉ မၢၵ်ႇတွၵ်ႇ ၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တူၼ်ႈလႂ်ဢမ်ႇမၢၵ်ႇၼႆၵေႃႈ တႅမ်ႈႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႅမ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ တႅမ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇမတ်ႉသႂ်ႇတူၼ်ႈမၢၵ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇၼၼ်ႉ တေမၢၵ်ႇမႃးၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ၸၢမ်းတူၺ်းၶႃႈ၊ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉမႅတ်ႉတႃႇလီ ဢၸုၼ်းလီၶႃႈ။ တူဝ်ၼပ်ႉမႅတ်ႉတႃႇလီ ဢၸုၼ်းလီ။ ၽႂ်လႂ်ၶႂ်ႈမီးတၢင်းႁၵ်ႉလီ မႅတ်ႉတႃႇလီ ဢၸုၼ်းလီ လွင်ႈတၢင်းၽၢႆႇတၢင်းႁၵ်ႉလီၼႆၵေႃႈ သိုဝ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ပဵၼ်မၢႆၽူင်းၶႃႈ၊ ဢဝ်ပဵၼ်မၢႆၽူင်း။ ၵႂၢမ်းတႆးပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈ။ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၼႆၼေႃႈ၊ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း။ ပေႃးၵႂၢမ်းထႆးဝႃႈ เบอร์โทรศัพท์ ၼႆၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းထႆးၶဝ်ႁွင်ႉ เบอร์โทรศัพท์ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เบอร์โทรศัพท์ ၽၢႆႇတၢင်းႁၵ်ႉလီ မႅတ်ႉတႃႇလီ ၸုၼ်းလီ။ ပေႃးတူၼ်ႈမႆႉတူၼ်ႈလႂ်ဢမ်ႇမၢၵ်ႇ တႅမ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇ ၵႂႃႇမတ်ႉပၼ်ၼႃႇ၊ တူၼ်ႈမႆႉၵေႃႈ မၢၵ်ႇမႃးၵမ်းလဵဝ်ဢႃႉ။ ပေႃးတူၼ်ႈမွၵ်ႇဢၼ်လႂ်မၼ်းဢမ်ႇမွၵ်ႇ တႅမ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇ ၵႂႃႇမတ်ႉဝႆႉတီႈတူၼ်ႈမွၵ်ႇ၊ မွၵ်ႇၵေႃႈ မွၵ်ႇမႃးၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ၊ မွၵ်ႇတဵမ်တူၼ်ႈၶႃႈ။ ၶႂ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈ၊ ပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉ ဢၼ်ၸႂ်ႉဢဝ်ႁၼ်ဢၵျူဝ်းမႃးၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သြႃႇႁဝ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈၸၢမ်းမႃးႁေၵေႃႈ ႁၼ်မႃးဢၵျူဝ်း ဢဝ်မႃးပၼ်ႁဝ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်မႃးလၢတ်ႈၼႄ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ၼပ်ႉမႅတ်ႉတႃႇလီၼႆၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ၊ ၶႃႈႁဝ်း သြႃႇၶူးမိူင်းလီ ၵဵင်းမႆႇၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ လွင်ႈတူဝ်ၼပ်ႉမၢႆၽူင်းၵေႃႈ ပၼ်ၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေဢုပ်ႇၼႄလွင်ႈ တႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်း တဵၼ်းၸူဝ်ႇတဵၼ်းလၢပ်ႈ တဵၼ်းမႅတ်ႉတႃႇ ၼႃႈၶႃႈ၊ တဵၼ်းၸူဝ်ႇတဵၼ်းလၢပ်ႈ။ ၽူႈလႂ်ၽႂ်ၶႂ်ႈတႆႈ တဵၼ်းၸူဝ်ႇတဵၼ်းလၢပ်ႈၵေႃႈ မႃးတႆႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၼ်းၸူဝ်ႇတဵၼ်းလၢပ်ႈ တဵၼ်းမဵတ်ႉတႃႇ တဵၼ်းၵႃႉၶၢႆ တဵၼ်းႁႄႉၽေး တဵၼ်းမီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၶႃႈ ၼႃႈၶႃႈ။ တူၺ်းပေႇတၢင်ႇၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်လၢႆးတူၺ်းပေႇတၢင်ႇၶႃႈ။ တူၺ်းပေႇတၢင်ႇၵလႃး ပီၼႆႉ ၸူဝ်ႇၸွင်ႇလီ ပီၼႆႉ လၢပ်ႈၸွင်ႇလီ ပီၼႆႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈၼႆ ၼႆႉတူၺ်းပေႇတၢင်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်လၢႆးတူၺ်းပေႇတၢင်ႇၵလႃး တူၺ်းၸူဝ်ႇၸႃႇတႃႇ ၸူဝ်ႇၸွင်ႇလီ လၢပ်ႈၸွင်ႇလီ တူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်းၶႃႈ၊ တႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်းၶႃႈ။ တႆႈတဵၼ်းၸူဝ်ႇ တႆႈတဵၼ်းလၢပ်ႈ တႆႈတဵၼ်းမဵတ်ႉတႃႇ တႆႈတဵၼ်းႁႄႉၽေး ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တီႈယူႇ ပဵၼ်တီႈႁွင်ႈ တႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်း ပေႃႈသြႃႇမိူင်းလီၶႃႈ သြႃႇၶူးမိူင်းလီ သြႃႇၶူးမိူင်းလီ ၵဵင်းမႆႇၶႃႈၼေႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ၽိူၼ်ၶူးၶႃႈ ၽိူၼ်ၶူးၽိူၼ်ဝႃး ၽြႃးယတၼႃႇ တြႃးယတၼႃႇ သင်ႇၶႃႇယတၼႃႇ ၽြႃးမျၢတ်ႈ တြႃးမျၢတ်ႈ သင်ႇၶႃႇမျၢတ်ႈၶႃႈ။ ၽိူၼ်ၶူးၽိူၼ်ဝႃး ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တေႃႇၶႃႈ တေႃႇၶိုၼ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ တေႃႇၶိုၼ်ႈ တေႃႇၼႆႉမိူၼ်ၵွင်းမူးၶႃႈ ၼႆႉၶိုၼ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ၶႃႈ တေႃႇၶိုၼ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉလဵင်ႉဢဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ တေႃႇၼႆႉလဵင်ႉဢဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ လဵင်ႉႁႂ်ႈလႆႈယႂ်ႇမႃးၵူၺ်းၶႃႈ ပဵၼ်တေႃႇၶိုၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉဢၢင်း ၼႆႉဢၢင်းႁွင်ႉငိုၼ်းႁွင်ႉၶမ်းၼႃႇၶႃႈ ဢၢင်းႁွင်ႉငိုၼ်းႁွင်ႉၶမ်း။ ဢၼ်တီႈႁၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶႂ်ႈလႆႈၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်းၵေႃႈ မႃးပူႇၸႃႇလႆႈၶႃႈ။ ၶႃႈတေၼႄၸမ်ၸမ်ၼႃႇ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်းၼႃႇ ၼႆႉၶႃႈ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်း ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်းၶႃႈၼႆႉ ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်း။ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်းၵေႃႈ ပဵၼ်သထေးၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၽိတ်ႉသမွၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ ၵႂၢမ်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ပွင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်း ၽီပႂ်ႉငိုၼ်း ၽီပႂ်ႉၶမ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းမိူင်းတိပႅတ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၶျမ်ႇၽႃႇလႃႇၼႃႇၶႃႈ ၵႂၢမ်းတိပႅတ်ႇ ပွင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်း ၶုၼ်ၽီပႂ်ႉငိုၼ်းပႂ်ႉၶမ်းၼႃႇ။ ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သၢႆးသီႇဢေႇၼႃႇၶႃႈ သၢႆးသီႇဢေႇၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ငိုၼ်းၶမ်း มีเงินมีทอง เทพเจ้า ၵေႃႈ ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင် ဢၼ်ပၼ်ၸူၵ်ႈပၼ်လၢပ်ႈ ပၼ်ငိုၼ်းပၼ်ၶမ်း မီးလၢပ်ႈလီ မီးငိုၼ်း။ ၼႂ်းမိူင်းထႆး ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ထၢဝ်ႉဝဵတ်ႉသုဝၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ။ ထၢဝ်ႉဝဵတ်ႉသုဝၼ်ႇၵေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးပိၼ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၵႃႉဢၼ်မီးငိုၼ်းၶမ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းပႃႇလိၶႃႈ။ ဝေႇသသုဝုၼ်ႇၼ ဝေႇသ ပွင်ႇဝႃႈၵူၼ်းၵႃႉ သုဝုၼ်ႇၼ ပွင်ႇဝႃႈငိုၼ်းၶမ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉၸွမ်းၵႂၢမ်းပႃႇလိ မီးၼႂ်းပိတၵၢတ်ႈသၢမ်ၵွင်ၶႃႈ။ သိုပ်ႇပိုၼ်းၸဝ်ႈ မီးၼႂ်းပိတၵၢတ်ႈသၢမ်ၵွင်ၶႃႈ မီးၼႂ်းလိၵ်ႈထမ်း တြႃးတေႃႇပိတၵၢတ်ႈသၢမ်ၵွင်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၸဝ်ႈပႂ်ႉငိုၼ်း ၸဝ်ႈပႂ်ႉၶမ်းၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးၶႂ်ႈမၢၵ်ႈၶႂ်ႈမီး ၶႂ်ႈပဵၼ်သထေးၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ လူဝ်ႇမီးသၢမ်သူႇၶႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လူဝ်ႇမီးၸဝ်ႈသီႇဝလီႇ လၢပ်ႈလီ ၸဝ်ႈသင်ႇၵၸ်ႉၸေး သထေးတေႃႇၸူဝ်ႈ ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈပေႉၽေး ၼႃႇၶႃႈ။ ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈပေႉၽေး သင်ႇၵၸ်ႉၸေး သထေးတေႃႇၸူဝ်ႈ ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇ လၢပ်ႈလီၼႃႇၶႃႈ။ လူဝ်ႇမီးသၢမ်ၸဝ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈမၢၵ်ႈၶႂ်ႈမီးၵေႃႈ လူဝ်ႇၵူဝ်းၵႆႇႁႂ်ႈမႅၼ်ႈမဵဝ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၸမ်ႉ ၸဝ်ႈယသေႉၶႃႈ ၸဝ်ႈယသေႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇလၢမ်ႇတႆးၵေႃႈ ႁႅၼ်းသႂ်ႇၽိူၼ်ဝႆႉၶႃႈ ဢႃႇလၢမ်ႇတႆး သႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းၽိူၼ်ၶူးၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၸမ်ႉ ဢႃႇလၢမ်ႇထႆးၶႃႈၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ၽူႈလႂ်ၽႂ် ၶႂ်ႈတႆႈတဵၼ်းၸူဝ်ႇတဵၼ်းလၢပ်ႈ တဵၼ်းမဵတ်ႉတႃႇ တဵၼ်းၵႃႉၶၢႆ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် လွတ်ႈၽေးၼႆၵေႃႈ မႃးၼေႃႈ။ ပေႃႈသြႃႇၶူးမိူင်းလီ ယူႇၵဵင်းမႆႇၶႃႈ။ ယူႇတၢင်းလင်ၵျွင်းပႃႇပဝ်ႉ ၵဵင်းမႆႇ မိူင်းထႆးၶႃႈ။ တၢင်းလင်ဝတ်ႉပႃႇပဝ်ႉၶႃႈ။ ၵပ်းသိုပ်ႇမႃးလႆႈတီႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈ 088-789-6916 ၶႃႈ။ ၵပ်းသိုပ်ႇမႃးလႆႈတီႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၶႃႈ 088-789-6916 ၶႃႈ။ ယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇတွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ 088-789-6916 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။